Dôl bu dong păng, Kôranh Brah mâu kôranh ôh, dôl bu păng păng. Kôranh Brah mâu ji nuih ôh ma phung i păng păng ta si tâm rkăng, păng lah: Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, dăn ma yô̆ an khân păng, lĕ nau khân păng ƀư, khân păng mâu gĭt ôh. Chính Chúa Giêsu đã đóng đinh trên thập tự giá, nhưng Chúa Giêsu vẫn cầu nguyện với Cha trên trời: Cha ơi, xin tha thứ họ những điều họ làm. Ngài luôn bình tĩnh. Kôranh Brah chịu đựng. Kôranh Brah srôih ŭn nuih tâm lĕ ntil nau bu dong bu mpang păng. Yor ri lĕ rngôch nau i nglĕ dŭt păng lah ta phần B, ndrom sƀŭt Yôhan, nkô̆ 16, trong 33 B. Nuih n'hâm khân may đăp mpăn tâm gâp. Khân may mra geh nau rêh ni tâm neh ntu. Ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm, gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Kôranh Brah lah ta, păng mâu lah khân may mra jêng ndrŏng khân may ta neh ntu. Păng mâu lah ôh, khân may mra geh nau rêh ni ta neh ntu. Tâm lĕ nau rêh ni nây, Kôranh Brah lah gâp hŏ dơi jêh. Gâp hŏ rêh jêh ta neh ntu aơ 33 năm. Mâu geh nuyh i rom gâp. Mâu geh nuyh i tâm rnê ma gâp. Lĕ rngôch khân păng nhhar ti păng lơi păng ta si tâm rkăng. Ơ oh nô, nar aơ rhiăng ntil Kôranh Brah lah. Khân may mra geh nau rêh ni ta neh ntu. Ƀiălah ăn khân may gŭ nâp nuih n'hâm, gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Nây jêng nau Kôranh Brah lah ma gâp jêh lĕ rngôch he. Lĕ gĭt đŏng. Tâm dâng a Kôrintô păng lah đŏng: Yorlah nau rêh ni n'gơch jêh ri ƀât lât ma phung he deh luh ăn ma he nau chrêk rmah têh kuŏng mâu dơi kơp, mâu dơi ntât ôh. Tâm nau Yuăn lah: Sự hoạn nạn nhẹ và tạm của chúng ta sanh cho chúng ta sự vinh hiển cao trọng đời đời vô lượng vô biên. Nây yơh jêng nau Kôranh Brah lah. Nau i rêh ni i he ƀât lât, i n'gơch dơm jêh. Nau he lah nau tât ma he jêng nau ƀât lât n'gơch dơm jêh. Ntŭk he mra luh, tơlah he blau nau ŭn nuih, he mra luh nau chrêk rmah du nar kăndơ̆. Y-Pôl, kôranh nơm nti Pôl tâm ban nông. Nau păng lah ta rhiăng ntil nau tât ma Y-Pôl, ndrom sƀŭt nau Brah Ngơi Kôrintô 2, nkô̆ 11, trong 22 tât 23, ăn khân ay sĭt ta jay, ăn uănh ndrom sƀŭt aơ, moh nau tât ma kôranh nơm nti Pôl. Jêh ri he nar aơ, gâp dăn răk, tơlah khân ay uănh jêh ta kalơ nây, ndrom sƀŭt Kôrintô 2, nkô̆ 11, trong 22, 23, ê lor he jêh noi, geh phung mprơ đŏng. Tơlah mâu geh jêh, dăn he mra mprơ, lah prăp ŭn ta bôk nơh, oh lônh mra pơk noi. Gâp dăn răk ê lor ma he rlu. Di lĕ khân păng jêng phung Hêbrơ? Gâp tâm ban lĕ. Di lĕ khân păng jêng phung Israel? Gâp tâm ban đŏng. Di lĕ khân păng jêng phung sau Abraham? Gâp pô nây đŏng. Di lĕ khân păng jêng phung pah kan ma Brah Krist? Gâp jêng nơm pah kan ueh lơn. Gâp ngơi tâm ban ma phung bunuyh rluk, gâp hŏ dơn âk jêh nau jêr. Gŭ ndrung dŭt âk, bu dong dŭt âk, gâp dơn nau ji ngot ji hir bơi ma khĭt. Prăm tơ̆ phung Yuđa rpăt. Ăp tơ̆ hôm du tong, ring tŏng 40. Pe tơ̆ bu dong, du tơ̆ bu klŭp ma lŭ. Pe tơ̆ dơn nau ngâm plŭng, gâp gŭ jêh tâm dak mƀŭt du măng du nar. Ăp tơ̆ gâp hăn nsong trong, nau tât rŏ dak krong, nau tât ma phung ntŭng, nau tât ma ƀon lan nơm, nau tât đah phung bu năch, nau tât tâm ăp ƀon têh, nau tât ma bri rdah, nau tât tâm dak mƀŭt, nau tât đah oh nô mƀruh nchơt, nau dơn nau jâk jêr, geh tơ̆ gâp, geh tơ̆ mâu geh bêch, dơn nau ji ngot ji hir, ăp tơ̆ gâp ăt sông sa, dơn nik jêh ri rêh rhok. Nây jêng nau bu kôranh nơm nti Pôl nchih nau jêr tât ma păng. Mâm ƀư i bit bu kôranh nơm nti Pôl păng dun, păng chalat nau kan nây đŏng mlâu? Đây là cái Phaolô ghi tất cả những điều gì xảy ra với họ. Nhưng sứ đồ Phaolô không bao giờ ngài bỏ cuộc. Nar aơ oh nô he, Y-Pôl he saơ sĭt ta jay khân ay răk ndrom sƀŭt Kôrintô 2, nkô̆ 11, trong 22 tât 27. Khân ay saơ nau tât ma kôranh nơm nti Pôl. He saơ nau rhiăng ntil nau tât ma păng. Ƀiălah păng ăt lôch kan Kôranh Brah jao. Nar aơ tâm ban nâm dôl mông he gŭ rêh. Rêh tâm rnăk sa, nau geh tâm rnăk sa. Gŭ tâm ngih Brah, nau tât tâm ngih Brah. Hăn rŏ trong, nau tât rŏ trong. Gŭ tâm mpôl băl, jêh ri ngăt ndrơm. Geh nau tât tâm nây, lah khân ay lơi chalat Kôranh Brah, nau lơi chalat Kôranh Brah. Dăn dâk du gŭ ndrel, kăp kơl, mbing lĕ he, ma huêng Brah ta. Ngơi, dăn he pap ndrel nau mprơ, mprơ tơ nguay. He dăn Pôl mprơ khân păng mprơ bơh nau ngăn. Jêh ri dăn oh lônh sơm pap, jêh nây he mbơh sơm ƀai nau nti aơ. Đăp mpăn tâm nau tât. Bình an trong bão tố. Dăn he dâk lai môt, ŏng be. Kôranh Brah ma gŭ ndrel, kơt lah rhiăng ntil nau tât, nau jêr, kơt lah khân ay nar aơ hoch dak măt. Gŭ rêh ŭch ueh, ŭch đăp mpăn đŏng, lĕ nau nây ăt tât ma he. Dù chúng ta đang sống trong nước mắt ngày hôm nay, nhưng Chúa không bao giờ ở xa chúng ta, Ngài luôn ở gần để an ủi và bảo vệ chúng ta. Kôranh Brah gŭ têch, ŭch rau jêh têh krêng he, ăp nar, he mprơ ndrel. Jao lĕ nau rngot rvê, nau geh găn tâm rêh jêng he ăp nar. Geh tơ̆ khân ay âk lơn dak măt ma nau maak. Mông aơ he jao lĕ nau nây ma Brah Ndu. He gĭt, khân ay nơm gĭt, khân ay nơm saơ. Geh tơ̆ he mâu dơi nhŭp, geh tơ̆ he mâu dơi ay. Tâm rnăk sa khân ay gĭt nau nây. Kôranh Brah mâu gŭ ngai ma he. He văch ta năp Brah Ndu jêh ri he mbơh sơm, jao lĕ nau jêr nây. He mbơh sơm ndrel. Ơ Kôranh